Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, halo preliminary training ba kandidatu traballadór na'in 211 ne'ebé atu ba servisu iha Koreia do Súl. Preliminary training ba kandidatu traballadór na'in 211 atu ba servisu iha Koreia do Súl ne'e hala'o iha salaun Parókia Sacrojes Becora, Dili, Segunda, loron 9 fulan Janeiru tinan 2023. Diretór DNEE, Filomeno Soares, hateten, traballadór timoroan hetan tan kontratu atu ba servisu iha Koreia do Súl. Tanba ne'e, prepara ona traballadór sira liuhusi treinu preliminár durante loron 5, atu hatene kona-ba kultura servisu, oinsá adapta an ba servisu sira no kona-ba regra servisu. Governu liuhusi Sekretaria Estadu Profisionál no Empregu define estratéjia polítika atu aumenta tan traballadór timoroan sira servisu iha estranjeiru. Oportunidade esensiál no leva traballadór, ita hetan kontratu ne'ebé mak tama husi Koreia, hotu 211 pessoas. Entaun, ita halo preparasaun ba sira, preparasaun ba sira, ita halo training ba sira durante 5 dias, ita sei halo ne'e. I semana que vem, entaun, sira Koreia do Súl, treinu, claro, kan se KSP, sira na responsabilidade ba programa training ba sira durante 5 dias, kan, para esplika ba sira kona-ba kultura servisu, adaptasaun ba servisu, regra servisu, ne'ebé mak agora, se agora sira ba Koreia karik, sira ba Koreia. Timoroan ne'ebé servisu iha Koreia do Súl atinji ona 1000 resin. Iha tinan 2022, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu servisu maka'as ho diretór hotu, servisu hamutuk ho Embaixadór Koreia do Súl iha Timor-Leste, konsege ultrapasa tiha kuota husi Koreia do Súl. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.